Hmâo anăn. Anăn ñu anai, Y Bôi anăn ñu. Laih anăn, thŭn tơkeng ñu anai, lơ 1, blan 1, thŭn 1945. Anai ta, yua ñu anai dơ̆ng, ñu mơ̆ng lơ 2, blan 7, thŭn 2000 26 anai. Laih ñu hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta ƀuh 81 thŭn, lĕ tơnap tap ñu. 81 thŭn, lĕ tơnap tap, lĕ wĭt wăng ƀơ̆ng huă ñu, lĕ djơ̆ ta yơh, anŭn yơh. Anŭn lĕ ƀuh ƀơ̆ng lĕ hơdip ñu dŏ amăng sang kơkuh pơpŭ anai. Hlăk ta hmâo adih ñu ƀu lui ôh jơnum. Rĭm hrơi čuh ƀuh, ƀuh ñu soh hrơi. Ñu dŏ ƀơ̆ng anŏ adih, ƀuh anŏ ñu dŏ. Ƀuh ñu soh hrơi. Pô kơ wơ̆t lĕ anai ƀuh khŏ adih, ñu yua ta ñu, ñu dŏ soh anŏ ñu. Lĕ kơ ñu dŏ anai. Tơlơi mă bruă ñu ƀơ̆ng lĕ mă bruă ƀơ̆ng lŏn tơnah, ñu ƀu lui ôh. Ñu hmâo nanao dih. Ƀôdah tơlơi ngă djai brŭ kơ gơ̆t, ăt kăn lui lĕ prăk. Yang čah 20, ñu hmâo 20, yang čah 40, ñu hmâo 20, 40 anŭn. Tơlơi hơdip ñu, čah biă mă, tơlơi hơdip ñu. Laih dơ̆ng, tơlơi prăk dih lĕ ñu ăt ñu ƀu lui lĕ. Mă mơ̆ng ta čah truh ră anai ñu hmâo nanao dih. 300 akŏ mơnuih ñu dŏ amăng hang sơma. Ta ƀu hmâo pluh, hang rơma, hang blung anŭn. Ñu ƀu lui ôh. Mơ̆ng ñu ruă anai hĕ, thŭn anai ñu ruă, thŭn anai ñu ruă. Thŭn anai ƀu ƀuh ƀô̆ ñu lăng anai, ñu ruă, ăt prăk anŭn dŏ ƀuh dih. Anŭn ta ƀuh ñu tơlơi hơdip ñu hiam biă mă. Anŭn ta čang ta thâo ƀuh, tơdah ta dih anai, ta tơlơi đaŏ. Ta hmâo tơlơi đaŏ jăk. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing met ƀing ayŏng adơi ƀing ta, tơlơi ta čih, ta lui bruă, ta gum gôp. Ta gum gôp tơlơi đaŏ anai, ta gum gôp ƀing ta djai anai, hiam biă mă kơ ană Dêga ƀing ta, ană čư̆ čan ƀing ta. Ta anăm lui ôh tơlơi gum gôp anai. Đa tơlơi ñu hmâo, ñu mă bruă, ta ñu lui, dêh bơ̆p bơ̆p bĕ. Ta mơ̆ng sa mơ̆ng dua anŭn. Hlơi ka hmâo tơlơi đaŏ, mă dŏ tơlơi đaŏ yơh. Hlơi ka hmâo sang Ơi Adai, dŏ sang Ơi Adai yơh. Ta hmâo sang Ơi Adai, rĭm čô ƀing ta. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo sang Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi hiam ƀing ta. Ta Ơi Adai tŭ ƀing ta. Ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi djai ƀing ta. Ta ƀu jing ôh. Ta ƀu hmâo sang Ơi Adai, tơlơi djai ƀing ta kăn jing lĕ. Ta ƀuh anai ñu tha anŭn. Kâo mĭn anai, ha čô ñu đĕč, ƀu hmâo ôh phung wang anai. Anai, Ơi Adai rơ̆. Anai phung wang pô, bơni phung wang anai. Bơni kơ Ơi Adai. Mă tơlơi djai ăt ta mă ăt mơ̆n, yua ta. Tơlơi hơdip ƀing ta, ta ƀu thâo kơnơ̆ng ôh. Ơi Adai djơ̆ ta nao yơh. Ta Ơi Adai djơ̆ 30 thŭn, nao 30 thŭn. Ơi Adai djơ̆ 20 thŭn, nao 20 thŭn. Ơi Adai djơ̆ ñu anŭn hơdip ñu anŭn 81 thŭn. Jăk anŭn, bơni Ơi Adai anŭn, ñu, ta hơdip sui, ăt dŏ rơh, dŏ dam, mơ̆ng ta anai. Mơ̆ng kâo čang kơnơ̆ng jơlan, dơ̆ng tơlơi hơdip ñu, laih tơlơi ñu mă bruă, mơ̆ng sang Ơi Adai anai, jăk, laih anŭn ñu ƀu pơkơƀah ôh. Laih anŭn tơlơi prăk kăk, ñu kăn pah lĕ. Mơ̆ng ta čang ta ngă tui, hrup anŭn. Laih anŭn dĭ ta kơ anai, laih mơ̆ng sang Ơi Adai, tŏ sang Ơi Adai, tŏ. Čŭk kơ lĕ anŭn ta ƀu hmâo sang Ơi Adai. Ta dŏ hơdip ñu ăt, yơh. Ta dŏ hơdip ñu ta dŏ pơ sang, tơjuh. Ta ƀu čang nao sang Ơi Adai ôh. Dŏ pơ sang ăt, ƀu djơ̆, mă bruă ƀơ̆ng ăt, samơ̆ ƀuh tơlơi djai ta phung wang. Anŭn kâo mă lĕ. Hlơi ka đaŏ, mă tơlơi đaŏ dêh. Hlơi ka hmâo sang Ơi Adai, su ta sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai tŏ, sang Ơi Adai tŏ, lĕ hmâo sang Ơi Adai čang lĕ. Bơni kơ abih bang met ƀing ayŏng adơi ƀing ta, čang lĕ pơdah biă mă tơlơi hơdip ñu, lĕ dŏ amăng sang kơkuh anai, lĕ sang kơkuh ta abih bang ta anai, lĕ jăk anŭn, pô anai ta bơni kơ anai, kâo čang lĕ pô, lĕ wai lăng. Hơdră tơ jih tap anai, hlâo kơ jih kâo kơ yŏng hơkŭp, đĭ tơ anai wă lai. Kâo mă thâo sĭt kơ mơ̆ng ƀing ta, ta nao hlâo kơ anai tơ. Laih, laih. Kâo đun jak ƀing pô tô, ƀing khua tơyang, ƀing tơbiă anăp anai nao hlâo. Laih nao hlâo, pô ñu rŭt, jak tơ pon. Laih anŭn, pô ñu ngă, jak tơ pon, laih anŭn, pô jak tơ pon dơ̆ng. Laih anŭn, kơp juai ñu, jak tơ pon dơ̆ng. Laih anŭn, ta, pon ñu hloh, pô wai. Anŭn, ƀing ñu đaŏ ta, ta tơbiă. Ta pŭ pơjai brŭ. Ibu brat, pai ta pŭ, ta pŭ anai. Hlăk ñu tơbiă pŭ anai, ñu anăm, kơ mă pơsua tơtul anŭn, hă. Anai yua ta gre, lu kơ gre. Kơ anai lu kơ anai. Anai, nă, pơthâo reng, pơthâo reng. Leh tơ ñu lai, alum jam ƀing pơtô, ƀing phat jam ƀing mă bruă, ƀing nă